Lühin lesü 16. Ketanye kehi. A ntsenlolo, o Sunggigü. Ne a ntsenlo ti se a le tanye kebin genyü. A le Npugü ka, ne a Npugü le, tha kewa a phi nka nyü chüre. Npugü temi tanye lo kekyo dane di tsüki wa la. Anyun kenü tsine anyugun zang kenyü kethe le. Tero kecha den thenga gönyu le nyuwa kemesen re amfü agen shilo he nyo. Anyugun kereshü nyü tsü a le anyugun zang kerhan lo ho. A le anyugun tero den rehu lo ho. Akenya a phi tsü le ne Npugü, lo ne a le samvelo kesho a phi pe a tsü. A si de le mben ka binyo. Ne kenru nyü pe a ka tsü dane di tsüki ndun the la. Tsü dane di tsüki wa la. A le Npugü shwen, kecha genyü mvü le, a le a tsong tsing kehe genyü. Lo khejo ki a nyu ne a tsong tsing he nyo. Npugü le a khoka kehe a le rüchen zin bi he nyo. A le a khoka kehe genyü a le tha me ka ye nu lo ho. Tsü genyü a le a che no, lo a she rang, lo a thü mi kenshün di. Kecha genyü mvü le, ne kesi keku genyü a ntsang kelo genyü. Lo ne so kehe ge khipe kesi nyü kazü nyü shila lo ho. Ne kerhen tsong tsing pe a hi ti. Nkehe bi ne she kerhen ne sü. Lo ne kethon theng ketegu kethe senre a tsü ti.